Gasat iti biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Iti daytoy a gundaway, isagutmi manen ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti biag. Manang Rosing, nakitak man ni Veron idiay siudad. Sabali manen ti kaduana a lalaki. Ania? Wen, manang. Ay na, agsaoak koma. Ngem naglikawda met iti pagnaan. Impagarupna siguro a diak ida nakita. Ay, unay metten ni Veron. No kasta, insukatna manen diay sigud a nobiona? Siguro a, manang. Ay na, pang-uppat daydiayen a lalaki iti biagna. Ay. Ammok ti riknam, manang. No apay met ngamin a kasdiay ti aramid ni Veron a, saan a mapmapnek iti lalaki? Wen ngarud. Kunak ngarud a no kayatna ti makiasawa manen, sublianna ni Denver nga asawana. Gapu ta sidadaan met a mangawat kenkuana. Ay na, sinayangna ni Denver nga asawana. Naanus ken nagaget ni Denver, ngem ni Veron ti ayan ti parikut. Nasisirap iti kuarta. Nana Rosing, alaenyo daytoy a gatad. Isu pay nga aramaten dagiti ubbing. Ay na, agyamanak unay, Barok. Gapu ta dimo liwayan ti responsibilidadmo ken ni Justin. Ken impategmo ti kabsatna nga uray saan a sika ti amana. Ken uray no simmurot ni Veron iti sabali a lalaki. Napateg kaniak dagiti ubbing, nana. Ket no malpas manen ti panagieskuela, kiddawek kadakayo a mapanda koma pay la idiay balay tapno agkakaduakami. Awan parikut iti dayta, Denver Barok. Sika ti amada. Ken maysa, kayatda met ti makipagnaed kenka, isu a diak ida lapdan. Agyamanak unay, nana. Denver Barok, madamagka manen. Ania daydiay, nana? Kasano no dumtengto ti panawen a makitipon ni Veron kenka? Mayatka kadi pay? Pasensiakayo, nana. Ngem naupayakon iti nararamidna. Denver Barok. No idi damo a nagkamali, napakawanko. Ngem idi inulit-ulitna, naupayakon. Ken maysa, naawatkon a talaga a saan nga agnanayon ti panagkaduami. Ti napateg ket naragsakda koma iti kabbalayna ita. Maawatanka, Barok. Uray asino met ketdi a lalaki. Ngem ti dawatko laeng kenka, ket dagiti putotmo. Sapay koma ta dimo ida liplipatan. Ikarik dayta, nana. Veron, anak, apay, nagsinakayo kadi manen ken ni Dong? Wen, nanang. Saankon nga ay-ayaten. Isu nga idi kunana nga agsinakami, ket wen, kunakon a dagus a. Ay, ket asino ngay ngarud diay naidanon kaniak a kaduam idi naminsan idiay siudad? Ah, ni Edwin, nanang. Isun ti nobiok ita. Ania? Adda manen kabarbaro a nobiom? Ay, ket talaga a kasta, nanang. Ania ngarud ngay, ket nagpintas daytoy anakyo. Ay na, Veron, anakko. Saan a pakaidayawan ti adu a lallaki iti biag. Gapu ta arignan a nagsisinnublatan daka. Ket ania ngay ngarud ti mabalinko, ket agayatak met ken ni Edwin, nanang. Ay, kayatmo gayam ti makiasawa. Dika lattan nakisinnublian ken ni Denver nga asawam. Nasaysayaat pay tapno maurnos manen ti panagbiagyo. Ay, nanang, dakkelen ni Justin nga anakmi. Mano a tawenen ti naglabas. Kayatna a sawen, awanen ti riknak ken ni Denver. Ay, sapay koma ngarud ta maudin ni Edwin iti biagmo, Veron, anakko. Wen, nanang, masiguradok dayta. Sapay koma ngarud, Veron. Ta ni, gapu iti isusurotmo iti nadumaduma a lallaki, nabaybay-amon ti anakmo. Naimbag pay ken ni Denver, gapu ta ammona ti pagrebbenganna kas ama. Saan nga agliway a mangpaspasiar ken mangted iti sustento iti anakna. Putotna ni Justin, nanang. Ket rumbeng nga aramidenna dayta. Isu a dinak koma ikumpara kenkuana, nanang. Edwin, masikogak. Ania? Aniat' aramidenta? Ket agkaduatan idiay dagusmo a. Agpayso! Wen, Veron, agdennatan kas agasawa. Masikogka ngaruden, di agkabalaytan. Agyamanak unay, Edwin. Kunak la ketdi no tallikudannak. Diak kabaelan no kasta man bilang. Saanto a mapasamak dayta, gapu ta ay-ayatenka. Ngem uray masikogka, ken addanton anakta, dimo baybay-an ti negosiota. Wen, Edwin, saan a mabalin a baybay-ak ti negosiota. Gapu ta dayta laeng met ti pagsapulanta. Nangruna itan ta addanto anakta. Manang Rosing, masikog man metten ni Veron. Ania? Wen, manang. Naranaak ida idi nagpasiudadak. Ay, anian. Saan a malmalpas ti parikutko ken ni Veron. Ay, diak ammo iti daydiay nga anakmo. Agpasikog, inton aganak, agawid ditoy lugartayo. Inton agsubli manen ti pigsana, ibatina ti anakna kenka, ket agsubli manen idiay siudad, santo agpaanak manen. Ay, wen ngarud, adingko. Ngem saan met a mabalin a baybay-ak lattan dagiti appok, gapu ta nakakaasida. Kasdiay la ngaruden ti ar-aramiden ti inada, ipaidamko pay laeng met ti pammategko kadakuada. Ngem agruam met ni Veron iti dayta nga ar-aramidenna, manang. Sika ti agrigrigat, idinto nga isu, dayta laeng agpapaimas ti ar-aramidenna. Ay, naumaakon a mangbagbaga kenkuana. Isu a makaammo metten iti biagna. Justin, apok, nagustuam kadi met laeng ti regalo ti inam kenka? Lola. Ni, apay a kasta metten ti panangkitam kaniak, apok? Ay. Impaw-itna ti regalona kenka ken ni Lolam a Tonia, apok. Kasta met ti inggatangtayo iti cake ken pansit. Isu ti innayonna iti ginatgatang ti amam para ita kasangaymo. Awan serbi amin dagita, Lola. Gapu ta dina man laeng inkarigatan ti nagawid para iti kasangayko ita. Ha? Baroakon, Lola. Ket ammokon a sapulen ti pammateg ti maysa nga ina. Sipud ubingak, dakayo laeng ken ni Tatang ti nangiparikna iti panangipategyo kaniak. Ngem ni Nanang, pulos. Ti laeng kakabsatko nga anakna kadagiti nagbalin a kabitna ti kaykayatna. Apok, pangngaasim, dika koma agsao iti kasta. Pakawanennak koma, Lola. Ngem nabayagen nga iduldulinko ti sakit ti nakemko ken ni Nanang. Ngamin, diakon kabaelan nga ilemmeng. Talaga a nasakit ti riknak ken ni Nanang, gapu ta mariknak a dinak patpatgen, Lola. Ammok a nalidayka, anakko. Ngem dika madanagan. Gapu ta uray saanak a perpekto nga ama, ipaayko amin a masapsapulmo. Naimbagka pay, Tatang. Gapu ta mariknak a patpatgennak unay. Ngem ni Nanang, diak pulos narikna ti pammategna kadata. Anakko, Talaga a dinakon kayat ti inam. Isu a dimo namnamaen nga agdedennatayo manen. Gapu ta addan sabali a kadendennana. Dayta ngarud ti nasakit para kaniak, Tatang. Ti panangisukatna kadakayo. Diak ammo ti sawek, anakko. Gapu ta awan met ammok a nagbasolak iti inam. Ngem, diay kanayon nga ibagak kenka, ha? Igaedmo ti panagadalmo. Gapu ta para met laeng kenka dayta. Wen, Tatang. Ikagumaak ti agadal. Gapu ta kayatko a subadan amin a nagrigatanyo kaniak. Ken kayatkayo a sagutan iti diploma, Tatang. Sika ti inspirasionko tapno agbiagak latta. No mabalin la koma, ikuyogka tapno agdennata latta. Ngem agakar-akarak met iti panggedan. Kanayonkanto met laeng a panawan no kasta man bilang. Isu nga anusam pay laeng ti kastoy, anakko. Siakto lattan ti umay mangsarsarungkar kenka, ha? Wen, Tatang. Maawatankayo. Ken maysa, diak mapanawan ni Lola gapu ta awan ti kadkaduana idiay balay. Gapu ta ultimo ni Lola ket nalipatan siguro ni Nanang. Diay la bukodna a pagragsakan ti pampanunotenna, Tatang. Madudog unay ti riknak iti nangngegko a saritaan da Justin ken ti amana idi naminsan, adingko. Ay, ibagam dayta ken ni Veron, Manang Rosing. Bareng agpanunot. Ay, dinak met la denggen no kasaritak. Ken maysa, awan pay orasko nga agpasiudad. Ket awagam a, Manang. Ay na, adingko, ni Veron pay ti kunam. Iddepenna ti cellphone-na, a. Unay metten daydiay a babai. Ngem ala, saan a bale. Siak man ti mangibaga inton adda panagranami. Ay na, saanen, Tonia. Amangan no agsakit pay ti nakemna. Awan ti bibiangko. Ti napateg, ket maibagak amin dagita tapno agnakem bayat a nasapa pay. Ay na, nagpasngayka met gayamen, Veron. Wen, Auntie, nasurok makabulan toy anakko itan. Ah, kasta. Pangmano kadin ti amana iti biagmo? Ha? Ay na. Lalaki laeng met gayam ti birbirokem, Veron. Isu a binaybay-am ti anakmo idiay lugartayo. Ania? Ket isu met. Ammom kadi, kaguranaka ti anakmo. Agasem met ngamin dayta. Dimo ida pagan-ano. Uray koma no agawidka idi kasangayna. Ngem saan gayam, gapu ta addaka ditoy nga agpapaimas. Auntie? Ay na, agpanunotkan, Veron. Isimpam met koman ti biagmo, bayat a nasapa pay. Bumakbaketkan. Saan met a mabalin a dayta latan agpaspasngay ti ar-aramidem. Ha? Padakkelem dayta anakmo ket huston. Dika manen agpasikog, gapu ta kaasi met ni nanangmo a tagaaw-awir iti anakmo iti nadumaduma a lalaki. Kasta met ti anakmo a mabaybay-an. Ala, Auntie, panawankayo pay. Adda ti agur-uray kaniak. Ania ti sida, Veron? Ay, nabartekka manen a simmangpet, Edwin. Pasensiakan, a. Naki-jamming-ak laeng kadagiti gagayyemko. Ania? Maalam pay laeng ti maki-jamming, ket ammom nga awan ti kaduak ditoy dagusta? Ammom met nga adda ubing nga as-asikasuak. Kasano nga agluto, aglaba, aglinis ken adu pay a maramid iti uneg ti balay? Ay, ket diskartem, a. Maikamano metten dayta nga anakmo. Isu nga ammok a kabaelam daytan. Ay, buisit ketdi ti kastoy a biag! Sorry, ah, Veron, honey. Ay, dinak buisiten. Mainaynayonka met iti daydiay nga ikitko a makapabuisit. Apay, pilitendaka manen a makisinnublian iti sigud nga asawa? Ay na, dimo patpatien ti ikitmo. Gapu ta ammok a dinakan kayat daydiay. Gapu ta pinagpasapasaandakan. Manon ti lalaki a naglabas iti biagmo? Ania? Kasta ti ibagam kaniak itan, Edwin? No kasta ngarud, pumanawkan. Perwisoka laeng iti biagko. Justin, apo, mano nga aldawen a kasla nauneg a kanayon ti pampanunotem? Lola? Apay, adda kadi parikutmo? Pakawanennak koma, Lola. Ngem... Ngem ania? Lola, pakawanennak koma gapu ta masikogen ti nobiak. Ania? Pakawanennak, Lola, gapu ta nailaw-ankami ti nobiak ket masikogen. Ania? Pakawanennak koman. Ay, ngem mangnamnamaak a no maaddaanak iti putot, agsubli ni Nanang ditoy balay, Lola. Ipagpagapuna laeng koma iti apona. Apok. Pakawanennak koma, Lola. Ngem saan a bale, gapu ta ituloyko latta ti agadal. Ipasnekko latta ti agadal. Iti kasta, saankayo a mapaay ti arapaapyo kaniak, Lola. Tatang, pakawanennak koma iti naaramidko. Apay ngay, Justin, anakko? Diak ninamnama a kastoy ti aramidem. Pakawanennak koma talaga, Tatang. Bareng iti daytoy a napasamak, ket agsubli metten kadata ni Nanang. Ania? Wen, Tang. Ngem uray kastoy ti napasamak, saanak nga agsardeng iti panagadalko. Agadalak latta, gapu ta diak kayat a mapaaykayo ken ni Lola iti arapaapyo kaniak. Agyamanak no kasta, anakko. Wen, igaedmo ti panagadalmo. Nangruna ita ta addan bukodmo a pamilia. Para iti masakbayanyo amin a balligim, anakko. Ania ti aramidentayo, Nana? Masikog met gayamen ti nobia ni Justin. Ay, wen ngarud, Denver, barok. Awan ti mabalintayo no di ti mangaklon iti napasamak. Wen ngarud, Nana. Nasayaat met ketdi a ta impudnona ti amin, saan ket a ti la napampanunotda nga aramiden. Wen ngarud. Ngem saantay nga ammo ti panunot ti nagannak ti babai. Bareng nasayaat ti amin, barok. Ket gapu ta masikogen, awanen ti maaramidantayo. Kuyogenta ni Justin idiay balay ti nobiana, ket mapanta makisarita. Ala ngarud, Nana. Ket sapay koma a, ta nasayaatto ti pagtungpalan ti amin. Nasayaat ta nadanonka ditoy dagusmo, Veron. Dakayo met gayam, Nanang. Wen, gapu ta saanka met ngaminen a nagaw-awid. Nalipatam ngatan a ti lugartayo. Saan met, Nanang. Agawidak koma ngarud ket umayko koma ibati ti anakko, ta awirenyo koma idiay, tapno adda ikastak a mangget. Ta ni, pinanawannakami ti salbag nga amana. Ania? Wen, Nanang, isu a manggedak koma tapno adda paggatangko iti gatas ti anakko. Ay, unayen, Veron, anakko. Agbalbaliwka met koma itan. Simpaem ti biagmo itan ta maaddaankan iti apoko. Ania? Ania't kayatyo a sawen, Nanang? Masikog ti nobia ni Justin. Isu a nagsaritaanmi ken ni Denver a pagsimpaenmi ida apaman a makapagraduarda. Saan a bale, ta umadanin ti graduasionda. Ania? Apay nga intulokyo, Nanang? Ken ania ti ar-aramiden daydiay a Denver? Kunak man no kunayo a responsable. Apay a dina binantayan ti putotna? Apay, sika, Veron? Nabantayam kadi ni Justin? Ania? Sakbay nga agunget-ungetka, agamiriska pay. Ken agawidka idiay lugartayo tapno makitam ti situasion. Tapno maamirismo amin a nagkurangam. Apay a dika nagpampanunot, sika, Justin? Nanang. Apay a sinikogam ti nobiam ket saankayo pay a nakagraduar? Pakawanennak koma, Nanang. Ngem saan a bale, ta ikarik nga agbalinakto latta a nasingpet nga anak kadakayo ken ama kadagiti aginak. Ania? Wen, Nanang, saankayo madanagan. Ken maysa, alaek koma daytoy a gundaway tapno dawaten kadakayo ti pammategyo. Nabayagen a ti bukodyo a pagragsakan laeng ti inin-intunaryo. Isu a pangngaasiyo, ta panawen met koman nga agbalbaliwkayo, Nanang. Ha? Tallo dagiti kabsatko, Nanang, ngem agdudumakami iti ama. Ket ti nasakit, ti laeng inaudi a kabsatko ti inay-aywananyo iti husto. Isu a pangngaasim, ta isardengyo koman dayta nga aramidyo. No kayatyo ti makiasawa manen, makisinnubliankayo lattan ken ni Tatang. Ania? Wen, Nanang, ket sapay koma ta manipud ita, sulnitanyo amin a nagkuranganyo kadakami nga annakyo. Pangngaasiyo, Nanang. Addan putot ni Justin, Veron. Ammok dayta. Apay a dimo nabantayan? Kunak man no nanakemka? Apay, adda kadi imbagak a nanakemak? Ha? No nagkurangak iti pammagbaga, nagkurangka met. Isu nga awan mapabasol iti napasamak ken Justin. Nagbirok laeng iti atension gapu ta kurang ti atension nga impaaymo kenkuana. Ania? Veron, pangngaasim, agpanunotka met koman. Sulnitam ti nagkurangam kadagiti annakmo. Ken pagpapadaem koma ti pammategmo kadakuada tapno awanto ti pagbabawyam iti udina. Pudno amin nga imbaga ni Denver kenka, Veron. Isu a saan a tila ibagbagam ken ni Denver. Pangngaasim ta agpanunotka koma ketdin iti daytoy a napasamak iti pamiliam. Nanang. Saanak met a nagkurang a nangbagbaga kenka, anakko. Ngem ti pagragsakam laeng ti pinampanunotmo. Adu ti nagkurangam kadagiti annakmo. Isu a pangngaasim ta agbalbaliwkan. Nanang. Sakbay nga isublik ti biagko, kayatko pay a makita ti panagbalbaliwmo. Ken tapno agtalna koma metten ti panunotko, no makitak nga addaka a mangyalikaka kadagiti annakmo. Wen, Nanang, ikarik dayta kadakayo. Sulnitak amin a nagkurangak kadakuada. Ket sapay koma ta mapakawannak met iti amin a nagkurangak. Dimo liwayan ti responsibilidadmo iti pamiliam gapu laeng iti bukodmo a pagragsakan. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan ditoy dramatayo, Gasat iti Biag. Isagsagut kadakayo ti Danz Ilocano YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.